گیلیکی کوچی داستان. رادواران. فچم فچمه شوئون دوبو. هچین ایتأ دونیا غورصه اونٚ کولٚ سر، هتو بسوج وسوجه دوبو یو ایتأ کولاکته دس عصا چکوده، آرام آرامه را دوبو. ایجور کی ابلکو اونٚ جه تونتر شویی. گاگلف ایسه‌یی، سره راسته کودی، خو پینیک بزه چادرٚ مره خو مچه پاکه کودی. ایجور فچمسته کی خیال ایتأ دونیا بار اونٚ کولٚ سر نهه. زرجوبٚ پورده دوأره، روبارٚ آبه فندیره، خو سره تکان دیی و بوشو سالانٚ جه ایتأ نیگاه دوره کونه. خو دیلٚ من گه چی آبی دوبو ا روبارٚ من، هچین ابریشمه مأنستی. خو شهره دیی کی خودشٚ مأنستن پاک روزگارٚ بیدادٚ جه فچمسته بو. گیلٚ مردانٚ ره پاک همه چی رو بأورده مأنستی. چوره بو بیجاری کی ده گیلٚ مردانٚ کاره ناجه دأشتی و آ کشه‌یی. هله سیغلانه فنرسه بو کی ده پیرزناکٚ چکره زور نأشتی را بشه. خیابانٚ کنار سمندی سنگٚ سر نیشینه، خو دیمپره پاکه کونه، پینیک بزه چادره جما کونه، خو کولاکت عصایه خو پا من، ایتأ سر خیابانٚ اسفالتٚ سر، ایتأ سر اونٚ کولٚ سر، دس کولاکتٚ وسط سر بنه. اونٚ سر غوغا بو. مردومه فندرست کی پاک غلغه گیفته جه روزگار هر کی خو کله کاشتن دوبو تا خو موشکیله ایشکیل بوکونه. وارش بیسه بو. آسمان خو اخمانه وازه کودن دوبو. سیه ابران بوشو بید، کویانٚ جوره دوارسته بید. هتو کی خورشیدٚ سو تاوستی، شالٚ عروسی بو یو باباخانٚ تیرکمان زئن، ایجور کی ایتأ تیرکمانٚ سر پیربازاره بیجیر امویی، ایتأ سر لاکان. ماشینأن هتو سرسام بیگیفته شوئون امون دیبید. خیابان پاک خیال پتٚ خوله بوبوسته، ایه اویه آب جیما بوسته بو. پیرزنأی ده رمق نأشتی ویریزه خو رایه بیگیره بشه. خوره خوره گفتی چوطو تا چومأرسرا بشم. ایتأ عالمه ده را بمأنسته. خو سره وأگردأنه، ایطرف زرجوبٚ پورده دینه یو ایطرف شهرداری. آرامه گه ان همه راه بموم تازه فأرسم سیغلان، تا چومأرسرا ایتأ تهران رایه. چادر پره موشته کونه یو اونٚ توشکه وأکونه. همیشک اونٚ عادت بو. خو پوله چادر پره توشکه زه‌یی تا اویرأ نبه. تومامٚ اونٚ پستأیی پول هون بو کی چادر پره توشکه بزه خو مره گردأنه‌یی. هتو کی فکر و خیال دبو، ایتأ ماشین ایجور ترمز کونه کی اونٚ ترمزٚ صدا تومامٚ سیغلأنه دوأره. بیچاره تاکسی راننده حواس ننه‌بو. هتو کی اونٚ چوم دکفته چاله آب و پیرزناکٚ خیابانٚ کنار نیشتن، خو پایه بنه‌بو ترمزٚ سر، نزدیک بو ایتأ دیگه ماشینه دخشأره. هتو کی پیرزناکٚ دیل دکفته اونٚ ناف، تاکسی راه دکفته بوشو. هله میدانٚ دم وأرسه‌بو کی ایتأ ده ماشین اونٚ پاچک بیسه یو ایتأ جوان زنأی جه اون بمو بیجیر تا بشه خیابانٚ او طرف. اونٚ چوم دکفه پیرزناکه، آرامه ایه اونٚ ور. هتو کی خنده دوبو گه مار جان، ایه نیشته‌یی خطرناکه، ایتأ ماشینی پاشینی... نه زای جان، ماشینه چی کار دأرم؟ ماشین تره کار دأره مار، بوشو اوشنتر بینیش. هسه شم زای جان، ایتأ پیچه می نفس بده بوجور بأیه، تا چومأرسرا وستی بشم. تا اویه خوأیی پیاده بیشی؟ ده چی تنم بوکونم؟ جه تازه‌آباد تا ایه بموم، تا چومأرسرایم شم، چی شا کوده؟ پیرزناکه فندیره، خو سرٚ اوضایه نیگاه کونه. پیرزناکٚ پینیک بزه چادر و اونٚ پا جیرٚ پاره پاره کتنی. چومأنٚ سر ایتأ عینک هچین ایستکانٚ کونه مأنستن شیشه بنه. پیرزناکٚ حنا بوکوده مو چادرٚ جیر نما کودی. ایتأ موشته اونٚ گیسو بزه بو چادرٚ جه بیرون. پیرزناکٚ دیمپره ایجور شی بزه بو کی هسه یه جه هوش بشه. زنأکٚ دأنه فکرَ شو، خوره خوره گه هر ماله بتأنه چومارسرأیَ فأرسه، بیچاره تومأنَ کونه. هتو کی فکرَ دوبو ایتأ ماشین بوق زنه. زنأی وأگرده خو همکارَ شنأسه. اونم معلم، ایتأ مدرسه درس دیید. خودش کلاسٚ 1 درس دیی، اونٚ همکار کلاسٚ 4. سالأنٚ سال بو کی دس خاخوری دأشتیدی. هتو کی اونٚ همکارٚ ماشین اونٚ پا جیری ایسه، شیشه اوره بیجیر، زنأی گه کاش ایچی دیگه بخوأستی بی. اونٚ همکار خنده مره گه ایه چی کودن دری؟ خأیم بشم چومارسرَ. چومارسرَ؟ آها. خب بیه ترَ فأرسنم. آخه تنها نییم. می مار می مره‌یه. تی مار؟ آها. او بیچاره کی پارسال ا دونیایَ بنه امره بوشو جه اَمه. اونٚ همکار هتو ا حرفَ بوگفته نوگفته خو لبَ گازَ گیره، ایجور خجالت کشه کی زنأکه خنده گیره، ولی خو خنده‌یَ جیگیره و اونَ گه بده سوارَ بیم بازین امی حرفَ بزنیم. رو کونه پیرزنأکَ گه بیشیم مار. منم شوئون درم چومارسرَ، بیشیم، بیشیم. آها، جانٚ مار ویریز. پیرزنأی قاقَ به. اونَ فندره. ننه چی بگه. تا بأیه خوره راستَ کونه، زنأی اونَ ایجور گیره کی پاک خیالٚ کشه گیفتن دره. پیرزنأی سرپا ایسه. خو پینیک بزه چادرَ جیما کونه. کولاکت عصایَ کش بزه، آرامه خو پایَ راستَ کونه بنه ماشینٚ ریکابٚ سر. ولی اونٚ زور فنرسه، پوشتَ کونه. زنأی گه چیسه مار، چره وأگردستی؟ زأی جان، اتو نتأنم، می کمر راستَ نیمه. ای مار، کمر راستَ کودن نخأیه. بیدین، اول بینیش صندلی سر، بازین تی پایَ بنه ماشینٚ من، بده ترَ کمک بوکونم. زنأی فچمه پیرزنأکَ نیشأنه صندلی سر، اونٚ پایأنَ بیگیفته، کمک کونه پیرزنأی ماشینٚ من بینیشینه. اونٚ عصایم نیهه اوشنتر اونٚ کنار. رادَ کفده، سبزٚ میدانَ دوارده، بیستون خیابانٚ سرَ جور شده. دانا علی دوارسته چومارسرَ پوردٚ اوشنتر، پیرزنأی گه شوما مرَ کویه بردن درید؟ ان دانا علی نوبو مگه؟ نه مار، چومارسرَ پوردَ دوارستیمی. تی خانه کویه ایسه؟ هه طرفأنه زأی جان. هتو عینکٚ جا ره وا بشم. مرَ هیه پیاده کون، تی قربان بشم. ننی چی قورصی بیگیفته‌بو مرَ کی ان همه راهَ وستی بمو بیم. زنأی خو همکارَ فندره و ایشاره مره گه بزن کنار ایتأ جا بیس. زنأکٚ همکار خیابانٚ کنار ایسه و جٚه ماشین پیاده به. دو نفری پیرزنأکَ جٚه ماشین اورده بیجیر. پیرزنأکٚ بخچه جیما کوده توشکه بزه نهده اونٚ کش. پیرزنأی فچم فچم شه کنار، کناره خو سرَ راستَ کونه. هتو توندٚ توند گفتن دوبو، پیر شیبی زأی جان، پیر شیبی زأی جان، پیر شیبی کی مره... ولی دینه نه ماشین نهه، نه زنأی ایسه. خوره قاقَ به. زنأی خو همکارٚ مره رادَ کفته، هتو گفتن دوبو کی اول بیشیم بزازانٚ راسته، بازین مره فرسن هویه کی مره سوارَ کودی. زنأکٚ همکار قاقَ بوسته، ماشینٚ فرمانٚ پوشت دور دورٚ شرَ فندرستی و آفتاب اونٚ آینه من دکفتی، اونٚ چومانٚ من خیالٚ ایتأ موشتٚ آتش ول آینه من شواله کشه‌یی. آسمان هچین تا تی چوم کار کودی آبی و آفتاب دس دیلباز تاوستن دوبو. پیرزنأی خیابانٚ کنار ایتأ دارٚ جیر نیشینه‌یی و خو بخچه مخچه‌یَ ورانداز کودن دوبو. اونٚ توشکَ وازَ کوده خوأستی دوده کی اونٚ چوم دکفته ایتأ قوارٚ چادری‌یَ کی تابَ گوده ایتأ موشتٚ ایسکناسٚ مره بخچه من نهه. هتو فچمسته سرَ راستَ کوده خیابانَ فندرستی و چومان اونٚ شین برق زه‌یی. تمام.